ไอ้ยะ แล้วว่าทุ่งโพธิ์จัดดาราวัวชนมาพบกันเพ ก็วันนี้บังมีเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของคู่ยอดวัว ที่ชนกันวันที่ 18 ตุลา คู่นี้แหลงได้ว่าดาราวัวชนกันทั้งคู่เลยครับ ไม่มีนักเลงวัวชนคนไหนไม่รู้จัก FC มากมายก่ายกองกันทั้งคู่ ไม่เคยแพ้ใครกันทั้งคู่ ระหว่างท่านมารกับซุปเปอร์บอล เพื่อน เพื่อนรักข้างไหนกัน ว่ากันมาที ใครรักท่านมารกด 1 ใครรักซุปเปอร์บอลกด 2 มาทีครับ ก็สำหรับตอนนี้ใครอีเล่นวัวล่วงหน้าเข้ากลุ่มบังมีไม้เดียว VIP ตอนนี้ที่บังมีก็เปิดล่วงหน้าให้ใส่กันก่อนยาวๆ แล้วนะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดสดเปิดตี้ เปิดไว้บังได้ข้ามได้แทงกินสองข้างบายๆ มีถ่ายทอดสดให้แล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวทั้งสองตัวกันนะครับ ก็ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอซ้าย มือนี้ชื่อว่าแดงเหลี่ยมเพชรพยัคฆ์พันทาง หรือว่าท่านมารหนองกก ตัวนี้ทุกคนยอมรับยกให้เป็นเบอร์ 1 ของพัทลุงเลย แล้วว่ามันดีสมชื่อเลยครับ ตัวนี้ชนมาแล้ว 9 หน เสมอ 2 ไม่เคยแพ้ใคร กินตัวดีตัวเก่งตัวดังมาเพ ล่าสุดหนะคิมล็อกที่นี่ที่ทุ่งโพธิ์ ท่านมารตัวนี้ชนพาเผ็ดชนฉลาดเหลี่ยมดีฝีมือเลยครับ ไอคิวสูงพาวัวพาตัวดี สุดๆ เลี้ยวมัดฟัดต่อเหนียวแน่นเหนียวหนึบ ปอดใหญ่ใจหมา แหลงได้ว่าครบเครื่องเรื่องวัวชนเลยครับ กินตัวดังกินตัวเก่งกินตัวใหญ่มาเพครับตัวนี้ ก็ตอนนี้นะครับใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังมีไม้เดียวนะครับ มีลูกขอให้ใส่ บังได้ออกตัวได้ มีถ่ายทอดสดให้แล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าเรื่องข้อมูลไม่ต้องกลัว ผมหาให้ทุกคู่ทุกสนามเลย ที่ผมชัดเจนแน่นอน ก็เราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขวา มือนี้ชื่อว่าโหนดหลังขาวศิลปะไทยยอดนักสู้ หรือว่าซุปเปอร์บอล ตัวนี้ก็ตัวดีตัวดังตัวเก่งเลย ผู้ชนะแปดทิศพิชิตเหนือใต้เลยครับ ชนมาแล้ว 7 หน เสมอ 1 ไม่หอนแพ้ใคร ล่าสุดหนะตัวดีอย่างเมสซี่ที่นาทราย ซุปเปอร์บอลตัวนี้ชนพาเผ็ดเย็นๆ ชนฝีมือขึ้นทุบขึ้นแขวน พาวัวพาตัวดีแข็งแรง ต่อข้างหนัก มาๆ วัวสูงทิ่มติดหิ้วชูเลยครับ หนักแรงทุกลูกเลยตัวนี้ เหนียวทนยืนระยะดี แหลงได้ว่าใจใหญ่หวา ตับเลยครับตัวนี้ ถูกที่ถูกเวลาครับ คู่นี้ยอดวัวไร้พ่ายกันทั้งคู่ บังมีการันตีเลยว่าแลกกันถึงลิ้นถึงท้องถึงมือหมอกันแน่นอน ก็สำหรับลูกพี่นายหัวเถ้าแก่สมาชิกคนไหนอยากแลถ่ายทอดสดฟรี เข้ากลุ่มบังมีไม้เดียว VIP ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม